Topa Jesu i nalamdang a sepna sia, nam sali pha hi le. Johan sung om sia sia ta teng sia, khat zawciang khat i paito sia, tu sia tuni a lukna hi. Hi na a sali na nong vawt bo khe le. A lukna hibang khat vawtkik sia bang vawtkik ziam cile, a tomma i vawt ciang, vek i sim le hi na sau lei tu hi ciang ka ci le tu sia. I gui lu tin sung ki mu ngawl hi te. Hong sau le hong maisak tavun, hong sau pian kha tu hi cile son nong. Koi sung om ziam cile Johan alian 9, aneu 1 pan na 41 sung hi ven kua tu. Hi ta na 41, verse 41 sung om teng sia tung ah son tu hi ta na, a sau kha le maisak tavun ci na son nong ning. Ka bu din sung kei mai jis ka lak sa sia om le, tomma lien son thei tu hi. Hi na 1 na, Lai Thiangtho hong simsuk siat ba wa ngi, 9 na 1 pan i pan ensuk na hi ta. A nungzui te in, Syapa awng, akua mawna hang in ama sia mittaw sa suaksak ziam? Ama khialna hang ziam maw, a nu a pa te khialna hang hi tu ziam, ci in dong hi. A nungzui te Topa Jesu taw a vak tek laitak, mittaw, a pianpui mittaw khat mu hi ci. A pianpui mittaw khat a mu uh ciang a, a nungzui te na a sik won sa sia, a mittaw sia a dam tu dam ngawl tu, but Topa Jesu na bang seam tu ziam, ci sia sang, amate sik won sa zaw sia bang ziam cile, hisia pa a no po kipan a mittaw hi te. Ama mawna hang hi tu ziam maw, a nu a pa mawna hang hi tu ziam? Tasia kan ni le, a thinsung tasia om. Hi na, bang po khiam cile sia mawna. A nungzui te i son nop sia sia, a nungzui te i sik won sa sia, sia bang ziam cile, akua mawna ziam? Akua mawna hang hibang a mittaw ziam, ci sia nuam hi cile. Tasia heak nopna sia bang ziam cile, mihing te tung ah thukhen nuam thinsung a neina hi. Te bang po khiam cile sia la wun, i ma pa, tu, a sui la theng la tasia pan na. Kawl kam tuang hiam sia Kawl kam tuang sia. Te na lu a. Si yen chen i mo ba bu, si yen chen i ba kong cile. Na ka to bo sia, si yen no mo ba no i hong ci lo be maw. Ma ho a na mo le. Bang ciang tu so le sia khai be sia a na mo so nong ku la, hibang ma. Hi na, ei ma taw kibang hi, hi tu e nong hi te nong. Na si yen nong ve maw. Thukhen nong ve maw. Hi ci a. A hi sung pan na khen a na hi ci. Na simsuk na hi leang, a 3 na, ama mawna hang ahi zong, a nu a pa mawna hang ahi zong, mittaw hi ngawl hi. Pathian vangletna in nasepna ama sung ah a kimu na tu in a mittaw hi. Sun nung lai teng in kei hong sawl pa na i seam tu hi. Zan hong theng le, kuama in na seam thei ngawl tu hi. Leitung ah ka om lai teng leitung a tu khuavak ka hi hi ci. A la, a nuai a simsuk leang en na hi na, Topa Jesu kammal hi. Topa Jesu na, akua mawna hang, kua mawna hang ci hi bo. Pathian vangletna a kilaa na tu hi ci. Na khatpo haksatna, buaina, nawngkaina om ciang, a hang sia sang, Pathian vangletna om na tu kali na hi zaw. Ciang be la, a nuai a nganna pan na om ci, om cile, kei sia hi leitung ka om sung teng na khuavak ahi hi, ci lui lam ni. Hi ta na mittaw te a tu khuavak a hina sia, a bulpui na sia sung pan kimu thei hi. Ci sia ka son nuam hi. Tua zawciang na tabang hi na, hong simsuk lo lo ngi keima, ta pho bang na simsuk na hi leang. Tabang ahi ciang la, a mittaw pa sia, a mittaw pa sia a damsak na sia, bang taw damsak, sia Topa Jesu na, leivui la sia na, a cil phi a sia, buan sia, buan suaksak hi cile. Buan suaksak sia na, a mit noi a hi ci. A mit a noi zawk te bang ci ziam cile, Siloam ci lui ah va pai te na, tua tui na khet ciang na mai khet in ci hi cile. Tabang cibang ma mittaw pa zong, a no pa a pianpui mittaw hi ka sam na, a sawl bang lin lin Topa Jesu leivui la, leivui la zawciang cil phi a. A cil phi zawciang buan a suaksak ci taw a mit a noi zawciang na Siloam kici Lui ah pai na a mai phiat ciang dam hi ci. Tasia a dam sia sia mittaw khat hi. A no pan kipan khatvei zong khua mu thei ngawl. Pha le pha ngawl, thingkung pha le pha ngawl, ci bang khat ma zong a mu thei ngawl sia sia, a mu ciang bangza ta lungdam tu ziam. Bangza ta hoi tu ziam, ci sia sia, ei bang tua sang a ki tuat thei. Ei tu laitak i mu hong te sia ki mu mu hi ciang a, pha i sa thei ngawl hong tam. A tatak sia Pathian na vawtsa na theampo pha i mu thei tu hi. Sung pan cian nong pha i mu thei tu. Mihing zong pha lam i mu thei tu. It huai i mu thei tu. Na theampo a piang theampo, bia i ni nga khong zong Pathian thupha a lungdam huai i mu thei tu. Mit nei i mu thei tu. Ahihang tasia pa mittaw pa sia mu ngei mu thei ngawl na. A mu thei ngawl ciang in a bang piang na om ziam ci le, a masa phit bel na innpam in zang ta vei to. Hisia pa a mit ha te va te uh na ko thu son bang om thei ta. I nuia mittaw pa hi ngawl ziam, mang ye, ta dong sa sia khutdaw ngen ci ve ma hi. Tasia pa hi ngawl ziam, ci a lungmang to ma, buai to ma hi to hi. Tasia ciang buai to ma ciang a, amate ki dong ki dong se, mittaw pa pai se, nangma hi maw pa khi. Nangma hi maw hi a mittaw pa khi, khutdaw ngen pa khi, dam zo khi. Tua hi ciang innpam mi te zong tel ngawl na lamdang a sa bek hi ngawl Pharisee te kung paipui ne. Pharisee te kung paipui se na Pharisee te mun ah, hisia pa mittaw a, a mit khua mu kik a, tu hibang tabang hibang hibang hi, ci a thu teng son to son to se na. Paipui, Pharisee te kung paipui. Tua le bang hun a vawt ziam a ci ciang Sabbath ni a vawt hi. Topa Jesu na Sabbath ni a mit dam sak kik hi. A mittaw sa khua mu sak kik hi, ci a son hi ci. Tua hi ciang a, tu sia tu sia, Pharisee na bang mu leang ziam ci le, hisia peuma Pathian nasep na hi ngawl tu hi, ci. Bang hang ci le Sabbath ni sia Jews te na nasia tak tang. Sabbath ni peuma bangma thang ngawl tu, a thing te zong long ngawl tu, bang zong vawt ngawl tu, a ci ni a, mi dam sak hi ciang Pathian nasep na hi ngawl tu hi. Sabbath tang ngawl hi, ci a mawsak uh hi ci ve. Tua ciang Pharisee te na, a mittaw pa sia ma sam leau se na, khatvei sam leau se se. Na mit bangbang taw thei ziam? Na mit koibang khua mu kik thei ziam, ci dong hi. A kua na hong dam sak, hong mu sak ziam ci khatvei dong. A dong ciang a mittaw pa na bang ci ziam ci le, Jesu a pasal pa Jesu ci ma a min a, ciang pasal pa ci tong. Pasal pa na buan le a cil noi na buan sua sak, tasia ka mit hong noi sak. Siloam tui ah kin na mai phiat tan hong ci a, tua ka pai ciang ka mai ka phiat le ka dam kik hi, khua ka mu thei hi ci. A Pharisee te lung kim ngawl lai ci, lung kim ngawl lai se ki kan ki kan se khatvei sam leleau. A nu a pa mun dong hi ci, na sim suk le uh te maw, sim suk ci te la hai hi ciang, na sim suk. A nu a pa mun se, hisia pa na tapa uh sia sia nidang a mit a taw ma ziam? Tu khua mu thei sia hi ma ziam, ci kan dong tiu, tua Pharisee te sia. A nungzui te hi sia Zeisu sia san na se do la hi to ve maw. Topa Jesu maw le tua ve zong ngawl me te tasia. Bang mo thei tu, bang koi sung bang sot soi thei tu ziam? A mawna koi sung bang man tu ziam, ci bebek ama a kan na hi ve, a zon na hi ve. Tasia zong to zong to se. Khatvei ma lung kim ngawl a, Pharisee te na sam kik lai, tasia pa mittaw pa sam kik lai. A sam kik thu dong ta. Mittaw pa na bang ci? Ka no pan kipan ka mittaw hi. Hisia pa na buan, lei le cil noi a buan a sua sak zong ka mit hong noi sak. Tua zawk ciang Siloam tui ah kin na mai phiat tan hong ci a, ka mai ka phiat zawk ciang dam kik hi, ci sia sia maw, a dang ka son tu he ngawl hi. Tua te sia ci zawk ciang, Topa Jesu le tua pa ki mu kik. Ki mu kik sia na, Topa Jesu na bang ci ziam ci le, tua sung son teng sim suk leang maw, tua sung akap tua sung son te dai maw. 32 na. Pharisee te a dok tal tang, a dok tal tang sia bangbang na dok ziam ci le, 32 na. Simlei pian pan kipan, mittaw sa in a suak khat sia, damna pia hi ci in, kuama in thu ki za ngei ngawl hi. Hisia pa sia Pathian kung pan hong pai hi bale, bangma vawt thei ngawl tu hi, ci hi. Hi na mittaw pa i cin zong hi sim na maw. Ciang Topa Jesu taw ki mu na sia, a neu 35 na pan hi na. Jesu in bang thu teng piang ci in a za zawk ciang pasal pa mu. Mihing Tapa na um ziam, ci in dong hi. Ka up thei natu in ama kua ziam, Topa awng, hong son tan, ci in zo hi. Jesu in, ama sia mu zo hi, ama in tu in nangma taw kipaupui sia a hihi, ci. Topa Jesu na, Jesu a kici sia, Mihing Tapa, ci sia na um ziam ci dong suk, ci kidong sia na. Tua hong a pau sia, keima sia, Jesu khi hong, nangma hong paupui sia keima khi hi. A ci ciang 38 na, ka um hi, Topa awng, ci hi ci. A mittawpa na, ka um hi, hong um khi hi, Topa awng. Jesu Pathian a damsakpa hi, a tel ciang sia, hong um khi hi, Topa awng, ci na sang suk hi ci. 39 na, Jesu in, mittaw te in khua a mu natu le khua mu te in a mittaw a sua natu in, thukhen tu in hi leitung ah kong pai hi, ci. Na tel uh tu sia, 39 na. Na sim kik vo, inn ah na sim kik vo. Jesu in, mittaw te in khua a mu natu le khua mu te in a mittaw a sua natu in, thukhen tu in hi leitung ah kong pai. Mittaw te in khua mu tu a, khua mu te in a mittaw a sua natu, ci lui lam ni. Bang a ci lam na, mittaw te in khua a mu ci sia sia, Topa Jesu mittawpa khua a musak bangma, i mit a taw hang in a Pathian vangletna i mu a, Pathian itna i mu a hi le, khua mu kisuak hi. Khua mu te in a mit a taw sua natu in ci sia bang, mihing tu laitak mihing tam mama sia khua kimu hi. I mit vang hi. Lai zong kisim thei, thu zong kihe thei, kipai thei. U la pai kicen thei. Ahihang Topa i tha nuntakna thamit i mittaw te sia ci lo. Mi tampi tak na pawlpi sung i om hial zong, bang sung i om zong, pawlpi mi zong thu um ka hi i ci hang, i thamit, Topa Jesu na hong tansa ko, Topa Jesu a vawtsa te i um bua hi le, ei atu i thamit a taw. Tasia man a Topa Jesu na mittawpa a damsak sia sia, nalamdang a sen lawk na bek hi ngawl a, thamit a vang natu, ei leitung mihing te lam hong lakna hi, ci sia sia tel tu na ka dei hi. Ama kung a om Pharisee mi pawlkhat in hibang a pau za, ko zong mittaw hi hong ci nuam na hi ziam, ci in dong hi. Pharisee te na tel vilvel hi. A ci nopna sia Pharisee te ma ci nopna hi. Laisiangtho khawng a kihe, Pathian thu khawng kihe, ahihang a thamit taw hi. Topa Jesu a kua hi ci zong he ngawl a. Topa Jesu le he a nuam a, Jesu nuam a. A om teng he, tasia ta na Pharisee, tua le ko mittaw hong ci nuam ni ziam, ci Pharisee te in dong kik maw. 41 na, Jesu in, mittaw hi le uh te, maw ngawl tu nu hi. Ahihang khua mu thei khu hi, ci na hi uh koman, a maw nei hi lai nu hi, ci hi ci. Tua hi man a sia Pharisee te ci nopna hi na. Tu ni ei zong Pharisee te bang a, cilesa ta na, eima deina, i mit sia sia Pathian thu ah thamit a vang ngawl a, bang ziam, sum nga na hi zong, tua bale na pha deina hi zong, ngual enna hi zong, ngual hazatna hi zong, i mu thei tu a te sia, i zak ngawl tu a. I thamit taw Topa deina bang ziam, Topa vangletna koi sia ziam, Topa in a mittawpa mit a vangsak ciang, a tha pua a mu thei bang, eite zong na Pathian thu kisonna, Pathian taw kipaupui a, thungetna, Pathian i lamlakna taw i nuntak ah Pathian thamit a kihon tu sia a deina hi, ci sia sia son nuam ta uh hi. A za ngai theampo Topa na thupha hong pia ta hen. Amen.